Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Goot, dat ji wedder dor sünd. Hüüt mal de goden Nachrichten vörweg. Dat Wedder, dat is allerbest. Wobi allerbest ok en Nadeel is: akute Waldbrandgefohr. Uns blifft aver ok nix vergönnt. Wi packt hüüt mal allens ünner de Överschrift Hin un Her. Ik weet nämlich ok bald överhaupt nich mehr wieter. Twee Johr Corona, un dat is noch nich mal vörbi. Un nu noch Krieg in de Ukraine. Wenn nu in China noch een Sack Ries ümkippt, na, denn man gode Nacht. Gerhard Schröder is eerstmal na Moskau flagen. Anschienend op egen Fuust. Keeneen hett dat weten. Na ja, in Düütschland smiet se em jo al överall rut. Villicht is dat ok 'ne Flucht. Uns Russland-Korrespondent, de is dor noch nich ganz achterkamen, warrt dat aver bestimmt noch rutfinnen. Ansünsten hett sik in WWW, in Widomir Wladimirs Welt, nix ännert. Dat is allens noch slimmer worrn. Putin fantaseert von en Russland in Sowjetmanier. He müch an allerleevsten sogor de DDR noch wedder trüch. Man kann slecht taxeren, wie dat Aas in Bredouille reageert un op wat för 'n Knööp he drückt. Aver en beten mehr Druck, dat könn he bestimmt noch af. Militärisch bruukt wi dat aver nich versöken. Dor is he uns överlegen. Düütschland hett bloots 300 Hubschraubers, 350 Flugzeuge, 4600 Panzers, dorvon sünd 225 de ganz modernen Leopard 2 un 180.000 Soldaten. 30 bet 40 % von de technische Utstattung von de Bundeswehr funktioneert nich ollig. In wat för 'n Verhältnis de Soldaten funktioneert, dat is nich ünnersöcht worrn. Russland hett överall minnestens dat Dreefache, bi de Soldaten sogor dat Sövenfache. Ok wenn wi dorvon utgahn köönt, dat dat bi de Russen to en Grootdeel ok nich allens op Zack is, aver wenn Chemiewaffen un Atoombomben bloots mit 70 % funktioneert, dor hebbt wi jo ok nich veel vun. Dat nächste Thema: Corona. De glieke Överschrift. Karl Lauterbach, de maakt sik bannig Sorgen, vun Amts wegen is nächste Week allens vörbi. Un dorbi schall dat ok blieven. Aver de Inzidenzen, de explodeert. Överall. Nich bloots in Düütschland. Aver af nächst Week oder af April keen Maskenpflicht, impft, unimpft, genesen, links, rechts, Krüüz- un Querdenkers, allens liek. Wetten nich? Man kann de Lüüd doch verstahn. De Snuut hebbt se doch all vull. Aver wi mööt noch oppassen. Un dat doot to vele nich. Karneval, Footballstadien, Grootveranstaltungen, Clubs. Man mag dor överhaupt nich henkieken. Karl Lauterbach, de kann al nachts överhaupt nich mehr slapen. De arme Keerl, mien leevst Minister. Nächste Thema: Sport. De Paralympiade in China is nu ok al vörbi. De Düütschen köönt tofreden ween. Se hebbt 'ne ganze Reeg an Medaillen wunnen. Wat China bi de Olympiade nich schafft hett, dat hebbt se nu bi de Paralympiade schafft. Se sünd Eerste worrn. Platz 2 is de Ukraine worrn. Un dat is doch dat Allerbest. Football. Mien FC Bayern is mit Glanz un Gloria in dat Viertelfinaal vun de Champions League introcken. Schull dat düt Johr doch noch wat warrn? Schall ik dat noch mal wedderhalen? Nee? Oh, denn is goot. 2. Bundesliga. Bi den HSV löppt dat wie vermurkst. Tweemal achternanner verloren un nu noch Corona. Dat heit, eerstmal 'n beten utsetten. De annern, de treckt vörn weg oder treckt noch an HSV vörbi. Dat is vun Kopp her överhaupt nich goot. Dat is ok al wedder dat ole Problem. Wenn dat nich richtig löppt, denn is de HSV nich optoholen. Un wat mi wunnert, de HSV hett düsse Saison den Trainer noch överhaupt nich rutsmeten. Na, dat warrt wi aver noch mal 'n poor Weken bekieken. To'n Afsluss nu noch mal 'n beten wat vun unsen Helmut. Wi hebbt al wedder töövt, nich? Passeert bloots Helmut so'n Geschichten oder weer dat ok bloots allens wedder Taufall? Helmut, wat weer denn los? Ja, moin. Hier is Helmut. Kiekt jo dat mal an, wat wi hier för 'n schöne Gegend hebbt. Un so'n fein Weer. Den ganzen März al. Bloots Sünnenschien. Kene Wulken. Nachts hett de Sünn ok schient. Also in Amerika. Mien Cousin hett anropen. Wull ik aver gor nich vertellen. Ik bün vör 'n poor Weken mal in de Stadt ween. In de Footgängerzoon. Un dor kummt mi doch mien Naber in to Mööt. Dat will ik jo mal zeigen. So, also mit ganz utgeleggte Arms. Ik segg: Wat is mit di denn los? Hest du di de Schulter utkugelt? Nee, seggt he, ik heff mi jetzt ünner de Arms rasiert. Dat is bi Keerls ja nu ok modern. Aver alles wund, alles wund. Un dat deit so weih. Na ja, heff ik seggt, du musst dat weten. Letzt Week bün ik al wedder in de Stadt ween, ok wedder in de Footgängerzoon. Wer kummt mi wedder in to Mööt? Mien Naber, ne? Aver ok noch breetbeinig, ik zeig jo dat mal. Ik segg: Mensch, dat kann nich angahn. Hest du di dor ünnen nu ok rasiert? Ja, seggt he, dat is bi Keerls ja nu ok modern, aver alles wund. Un dat deit so weih, dor heff ik gor nich mit rekent. Ik segg: Na ja, du musst dat jo weten. Op'n Trüchweg na'n Parkplatz keem he mi noch mal in to Mööt. Un güng ok noch ganz krumm. Ik zeig jo dat noch mal. Ik segg: Wo hest du di denn nu noch rasiert? Nee, seggt he, nu heff ik mi nich rasiert. Nu heff ik aver graad in de Büx maakt. Ik segg: Wat? Aver denn musst du doch nich gliek so krumm gahn. Ja, seggt he, ik bün jo noch nich fertig. Oh, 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 oh. Dat warrt Tiet, dat wi Sluss maakt för hüüt. Leve Lüüd, dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik versöök, gesund to blieven, versöökt ji dat man ok, denn seht wi uns wedder. Ik bün Jürgen Müller.